Axan xinechili, ¿kenin otikchiu inin xochitekatl? Akin no se temachtiani, se momachtiani, uan Kamaxochitsin, oya no momachtiani ipan Casa de Cultura nikan Cholula. Uan yejuatl okinek okichi se xochitlajtoli itech altepetl Cholula, uan okinek tiktlajtolkuepaskej ika nahuatl. Kema. ¿Keski xiuitl, temachtiani? Uy, kipia miak xiuitl. Nikan kijtoua. Kema, 2000, ipan 2000. Kema, kema. Kipia 24 años. ¿Tlen opanok ijkuak okiinauguraron nin? Ijkuak okitiochijkej, inaugurar, ijkuak okitiochijkej nin tlamantli, otikyolejkej n tlatokak cholultekatl. Kema, temachtiani. Uan okseki tlakamej itech tlatokayotl. Kema, temachtiani. Ajá, uan tlamamanki Casa de Cultura. Kema, temachtiani. Amo miak tlakamej okatkaj. Temachtiani, nikita tlen nikan, temachtiani, ipan nin tlaltikpak. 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 Katej miak ichtekinej, temachtiani. Kema. ¿Tleka, temachtiani? Tleka tikpiaj se tlakauapaualistli, se tlakauapaualistli kampa motemaka ichtekayotl. Tenemos una cultura donde se da la robadera, ichtekayotl, kampa motemaka ichtekayotl. Uan nikan ipan altepetl de Cholula kipiaj miak. Nouian, nochi mexikantlalpan, vaya, nochi mexikantlalpan tikpiaj tlakauapaualistli ichtekayotl. Kema, kema. Kema, ipampa españoles, Europa. Kema. Ika non axkan nikita Europa, nochi Europa amo kipia ueyi tlamachilistli. Amo kipia ueyi tlamachilistli, amo kixmati libertad, temakixtilistli. No conoce la libertad. Kema, temachtiani. Tleka yejuan kipiaj, o yejuan kineki kipiaskej tlakamej tlakoktin. Tlakoktin. Tlakamej tlakoktin. Quieren tener hombres esclavos. Kema. Tlakoktin. Kema, temachtiani. Ijkuak se tlakatl kipia tlakoktli, amo melauak. Amo melauak. Amo melauak. Amo kipia nel melaualistli. Temachtiani, nikixita nin kaltepatl, temachtiani, uan ika maseualtlakamej, amo ika ichtekitlakamej, temachtiani. Amo, maseualtlakamej kipia mauilistli, nin tlakamej amo kixmati mauilistli. Kema, amo, temachtiani. Kixmati, no conocen la delicadeza. Nin tlakamej nochi kineki, nin tlakauapaualistli koyotl kineki nochi tetlakualili, quiere todo regalado. Temachtiani, miak tlasojkamati.